YouTube channel sopé, réngam nopé ngo kumríksu. Lumu riang mamu moyang, réngam tayin subum nang, ngo singo anupé gílen na kangkídung, tatkídung. Odo garado, kapé réngam nolu ngok kangkí tatkí suka gídung. Ol dolpa sokké ngok amin Monson Panging. Émmílo, tani sé kojoladak, ngo appíng abuné mojoladak. Tani sém kayém puktakdak, ngom kabé yém dékol néngmang dukta dong galukin pésumang, réngam ai buli. Momur moyang, lumu luyang, appíng no main kain subila. Ngo YouTube channel sém subo ngo. Lékono nolum kangkí tatkí supé émna yang. Nolum ngo rísum kumang kokdang kumang. Odo garado ngo kapé yago supé no léngkan supé émna ngo gílen dolen sudung. Dé, angin kéna appíng main kain yo ka. Appíng kumbo. Otor bap noto appíngé ludak, no bí ko kabnam gap kinda kamdak. Odokké tabé kabnam gap kinda kamdak. Odokké taniém kaimílo no tani dok bikoy moinito molen nara kamdak. Odok buluk talent ném raijom dekai suté kabnam madak bonang ulo. Odokké no dé ko kabnam kéren, tabé kabnam kéren, appíng réngam kabé kabila. Émmílo supak, rawas kinam nonam kiki, ngo gílen dolen sudung. Émmílo supak ko kapé kabdang, koné kapé kabdang. Live dok solin nidong mokal géng gítoka. Raijom tom tombi toka. Raijé lo bai. Émmílo supak ngono mokodom lu. Ngannyi pé mangam da aík bikoy sém lulen malen supé. MP ko aík bikoy lulen supé da. Ami bikoy do moé luko mílo ami aimap sabdo, aimap ludo. Émmílo supak. Ngo aík bikoy sém molen supé ni ami ké moé. Séko ké mobi, aíké mo soi. Aíké mosuto ami mane nok live do nok okoi kap solilu ka. Ngok bikoy dé sémpé. Otor ko wa. Ngok asolote ikang kapian. Néng katokumang. Boro bokong kang. Ané boro bokong dak légang kisu pangarin nitom mobi pé dei. Dayo ya na hacham tu bo telo soyam pesa gondogol. Déwo réngama néngo mang kamatani loka isa gondogol. Édém péni kan. Édém péna. Ukum nok poristiti. Ngo ukum nok poristiti kapé pén. Kurang olé kanam ko kamang ké he dudune. Aji kisu kali kisu na ba tukum tuma kapai ké pai hawa mangém. Usi basu ngoldung. Aru gílangku ngok ké. Basil lanam néngo du gílen siké manga sidane sipakkang, ko ko ké dé. Ako majuko latagé boro boko kang. Oko supak basilangkuna pé mo kongo mam domang, ko dém school gímang émdak. Édé bikoy ko supak édé ko nidung ko nudung baru. Édé sé ampor baru salang mola ngo YouTube channel so ngo mobilu bipé. Odokké édé okorom kahini indang mokutoka tatkal kang sangké. Ami moto sung okoté néngoté lanam aum ki kangi loka. Édé manyi pé mangkama tota pítu. Réngamém lulen tunam doka ni. Oke laponam de taya, hapolok ke bagayai. Majot ke de miliyai, laya mile juliyai. Basilata ku pégo, nolu mamulé daroma doda sune. Tatpodo mo. Oni lun supang bikoy sé na. Ko kabnam ko kabkí toka. Ko kabnam koi. Ko kabnam odokké koné kabnam koi tai. Koné kabnam koi sini. Émmílo réngama ngo alagé so ko kurin dak. Koné kin ségu dak. Émmílo dé. Ko kabnam ko bom tuni. Ko kabnam ko. Édé ngopí kana ko kabnam dé, dé. Réngama tatpo pada bík talent dé bík alag dé dakamdak, appíngé kabék dung. Bík morok ké réngama appíngé aya toka, bík gorok ké, bík goror poribek iman kini bhal nohoi. Nolu réngama ayayé pémna, sé bím okoi dung uloké, bík aru. Nolu kolo nitom ko tombi pé bík kahini ém, odokké appíng tatkal kangla pé. Koné kabnam dé tanma bo né ké? Koné kabnam dé pin tai ambé odok arang oro mane nitom ok talik poina nok monam nitom ko. Ngok ma bom suna ni. Mami, mami la dayo. Dudo de mama bege meloi kable da.Mami mamil dudoda mama deya melo kabdaya. Hadon nulum kabeya mo sangi doko taldaya. Leko lang nang gedak, homoi kolom anggedak, gigo yong om ngam dak kapeyaku. Regam nulum itanamang, hadon nulum mayong lamang, mapagukul sugam ngowong kapeyaku. Boriya, tatpo ai réngam. Doying ko tatkílai. Réngam nolupé kumpalo pa sogé ngok ukum lok poristiti. Moto té ngo kapiyen. Néng kaman tani, pan kaman sali, néng kaman tani kapidang. Odo garado, aomang kapé usi basi poidang. Néng kaman kapidakji, aíé kinsudung, odo garado, popé ngo néng gílen sikímang bopa bí sidane sipakkang, bík sidaku pasot. Ngo bikoy dém pato. Akon akon lubidagai pan kaman saliyé néng kaman taniyé. Odo garado mopo, émna ko gílen kalamang. Émmílo medí ngo kapidakji néng mangé kangkutomang. Émpé bopai néng mo gílen sikíma sidane sipakkang. Tarabla koror logot korose. Aru gílangkula. Néng méng lukuni ma biasa lorok poroga. Ora gar kesing modilin masin do laluk sumange. Ngok basilana néng ora abak oino bimanga bopurai. Ingki pé sak akko kon puram kan aduk do odu jaga de. Ene tokat ko émna. Émni kumílo. Ene tokat koi nitom koi nok baru, ene tokat ké nitom ni ya baru kosu mobi pa. Émni mílo, kati dokona supak ko basilana néngo den. Apong kipum sugéla sikol sibosu turko tula apong kipum sugéla kula. Buje mégéla sikané. Odo garado. Aomang lato lato ko dobék tomang tíbék tomang. Ngodé doponam porikan atélo dogélen dogumang tínggélen tínggumang. Ene tokat ké émben néng sipakka da. Dei. Amdak kuara do Régamé. Jiyakan ta kambe sempai sidak. Sempai dak gumna agi buja agi dei agi buja suma mami buja mumam na bidak. Dei. Odé kuara do kapé kapé ngomang kaptap tup lékoné masap koto dak lékoné borki to dak. Odé ba omang usaba saton. Odok bíko kono nitom mobi yané. Odok bíko yoko. Hello. Émula supak nitomko nongo ene tokat ko nitom nomo dude. Ngok ene tokat ko ya nangong nanga sikolo. Gílang gíya sulu mangai ngo anyu meng kolo. E, boriya. Ene tokat ko ya nango tumbung mengkolo. Ham komsu ngadai gekang, beng nong murko ngadai gekang, hami ke aomang mowe kolo. Aro ajong okon aréo kampu mobile mane tatporung kan. Oh, aro léko dai. Léko mane odok intu orang bai. Dokolo jona. Suna mana ti koti jona suna mango hene tokatko. Dokolo do jona suna mana ti koti jona suna mango hene tokatko. Giku bam na lu yam lo lang ku bam na lu na mai ngo hene tokatko. Tatpo. Hene tokatko yam nangong nanga sikolo. Gilang gia sulu mangai anyum mengkolo. Hene tokatko yam nango tumbong mengkolo. Ham komsu ngadai gekang, beng nong murko ngadai gekang. Hami ke ao mango. Iye! Hei, boriya. Tatpodung, olok Mongol Sondroké no kamina ino godung. Odok amin do okkon tangane. Amin sé, Pokpo 12 mat 12ta bé kam nom bo. Ngok jotmo bibi nan bap ké jitu nintom nam, lutom nam. Ado hole Mongol Son Pangging. Aro gílangkula supak lédupé péjab kon adi pé, aluk pé dotoné boli péjab mangu. Mane, péjab dé kapiton nom péjab amin dé mindik ton dé kon do Régam. Ai, péjab dé angun kédéng kapi ni. Régam dé kumpalo paso yang dormo dé mung lubi sudung péjab dé. Régam dé maning kani oka bí dormo lubi sunam, dormo lubi sunam do kone nokoi mang baru. Aja na ulun logot bogoli mori am nam pé. Édém pé nikandé péjab ké dé mo. Péjab kon ngo ajon ajon puilangko dopaté pasoto, gaktoku kapi, dorkopé ikang. Émi kumílo. Odé kin nitangko bara abang ora ka mobib dé. Loka. Pajab, pajab, leke dino yala sukto donga bela mangai. Sim sira zona kusera binam niyom lena. Rapa sini pangkuma, harupa dopa sini pangkuma. Oh, ma. Odok? Ronok ke bonga dayo. Hana darop lango, koro logor koro sowan. Ronok ke ngo darop bola koro logor koro sowan. Ajab ke lo porikol, dayo lo rok poro. Pajab dojon ya jon ngo ka pajon mabdu yabona.Gagli to ku kapiyen ka pador mabdu ya bona. Ya, hoi, hoi, ya, hoi. Aro, odok, intu ngo kona mélíkkitoka, mane, tatporung kan. Odok, mane, logo no,ako. Ngo, masan arum kami ni minna peda ko ne. Bamunda, malengat ke dan gamodana. Kusere binare bamunda, malenat ke dan gamodana. Ti dobli to ya ya na, bomi kango amodana. Pada dojon ya dona, kapa don abdu ya bona. Gagli to ku kapiyen, kapa dor mabdu ya bona. Ya, hoi, ya, hoi, hoi. Mane Régamé gan tatpun pé mílo, mane bohut bhal ase mane gan dé bíkké. Édé bí mane bíkké real kahini. Kapi mane. Mane Régamé lubi sunam do apong kinnam do okai mane dokké. Konéng kamnam takkéle, konéng kamnam dé tatto marang mílo. Bíkké alag dung dé, bíkké dekko alag dé, bí tabé, tabé kamnam sing kapkin dak bí. Édé min apong tatkéle upar Régamé ekop tatla, tabé kamnam kéré okoi kéré. Émi mílo, konéng kamnam mo konéng mo, mototé alason langkala moton dé. Édé mo Régamé konéng o dé. Oh, konéng o dé. Nok alag dungnam do dém. Nok alag dung, ko gai konéng okal kang. Ene tokat koi. Ene tokat koi. Mane nok okko bhakha dé ene tokat koi. Mane tabí dé, tatík dé, ragga tabí dé, medde yé mo ko ben kari mo dé kabda ko tatík dé. Mane appíngé ludak, mane besi bhage tabí dé kabdung émdak. Hoi na? Mane kisuman tani kinmang, mane ngolu hin kinmang baru. Tabí dé tatík dém dodak. Ame tatík dé kabdak, ngolu mera kuda tabí dé kabdung. এইটো মানে ভুল থাকে না, edém na. Ami ngolu pa tatík dé mo pan kabdang. Tabí dokké galo tu mason. Kapé duk pusen kapé. Agak bakam agak takin sé émnan bilang na. Émpi mo tatík dé nang kabdang émpé dé. Émdon tabí dé kab, ké asol tatík dé kabdon, ngom malik té kamna kabdon né nai. Séko ngom okko help té kamna kabdon. Agak bakam, bakam, bakam. Na, na. Siyan ém nupé ya. Nongong jeneba. Tani baka kon lom to ya muka, urigo lom butum té, gatum té, bupak té, gapak té, émna pé. Bai, émna joutu pona. Okkan tatkito upara mílo. Porog ao ko si, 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 si émna kabdo. Gaida ko jugle no ko morok, morok. Morok, morok, mane. Loga. Ao bí si, si émna kabkang, si. Aku gílangku gaida morok, morok. Morok, morok. Sagoli sim tatkito pora nolu. Aru satu. Gaida sab kabda kokkom dota mata sutu péna. Dota mata sutu péna. Mane. Gue sé kabdung nana émna kabdung pé bo pore. Aku gaida kabda kura ko dota mata sutu péna. Mane age doso to kam no mane. Age dota mata sutu kam no na. Odokké no gaan dok baire oi nung pusorim sin ludone. Odokké no oi nung no okoi sokoi mandone. Ma, ngo pempa kosin mankindo. Aru gílangkula dumdum ko mankindo. Aru gílangkula muruli mutkindo, tutog ko mutkindo. Dei, aru bangsi, sémpé bangsi émdung uluk. Bí sim. Bahi. Sémpé tutok, sémpé tutok, aru muruli tutok. Pepa, pepa baki aru. Pepa dé mutute menje garan kado. Ok gílangkula tutok dé hol mutute muruli. Odokké seibu hol mutute bangsi, bangsi ém kom kindo. Dumdum kom kindo. Aru gílangkula pempa dém kindo, tutok kira kunyul dém hin kindo. Dei. Bikoi najong kinpé pémílo, édém hin nitom molen nara gamdak. Molado. Odok bikoi najong uluk do, kapén no kabarém pokoi lalen sudon. Mane jene dorok sé okoi ko gídung uluk, okoi ko okoi dak, tanim kange no kam ni okoi dém, nitom dém okoi ladam. Émi mílo ngok nitom bikoi dé, sémpé, ngok kinpé papé ngo namdé, akoném kaigom, akoném kaigom. Dé usura ngo appíng mili dulu daklu do. Appíng la régam lodo ngo dagman dungla dakla dak. Kintung étai ko dung ko mona sé tik tik atta na bígam na bídang. Kapiyan. Sim surté betsa ko lagidak. Ngo betsa do langki ngolu machine murkong gom do. Kanam ka murkong gom nolo yerung durko supak ko magablang kong émnam bido. Dei. Émi mílo supak ko gímíndo mín nama. এটাই কথা oro gara do আচল লগতো milila dak. আপোন মানে জগতো ভাল, ভাল নাম ল'বলৈ বহুত টাইম লাগে, বেয়া নাম ল'বলৈ হেকাৰ কথাতে। Are pidagi, are mitchen. Aru. Odok légapé, supang olo, oma saralo, gímíndo mínnamang kolo. Éni to mo mokamín pé, asi bínnam kaluk to, bík kolo bínmínna tomang. Régam nok appíng gínam kaluk to ngok bík kolo gímínnamang. Légo isa ngok sim gé mamma makamang. Yampo pé mamma makamang. Aom mang suba domaté ma dui koda mangkolo. Ngo bík kolo gímínna tomang. Émi ngok mona sé tik tik atuna bígamnam dung. No supak lunam nitom molen bila- ine. Oh. Asi bínnam kai mílo. Édé odok bikoye mane no supak je luton édém no nitom molen bilaine. Odokké besi deko digolia ma video sé deko digolia yé. Odokké nom yampor no luton mane supak dumdum mankindak, bahi mutkindak, tutog ko mutkindak. Édém yampor nolum aru lekoda. Lédupé manbilangku, odokké nitom tatgela, régam nopé kumpasugela, mane apoi. O ya sabi nama dai. Kaluk ton habit kol bin muna latomana. Asbinam kaluk ton habit kol bin muna latomana. Regam gunam kaluk ton kol gemuna latomana. Lekoleng neng gedak, homoi kolom gedak, gegoyong omeng dak kapeyakon. Ajon nulu mita namang, regam nulu mayong lamang, mapagi persugam ngowongkapeyakon. Ya, ya, ya. Régam nopé, sogolopé, kumpasugela, ngoluk video sogo ma okkoi ma ebong, odokké.